De Floh un dat Jesuskind, von Karl Heinrich Waggerl. Josef weer mit Maria von Nazareth na Bethlehem ünnerwegens. He schull dor Bescheed geven, dat David sien Nakamen is. Dat harr noch jedereen weten müsst, steiht jo allens in de Bibel. Üm disse Tiet keem dor Gabriel, een von de Engels, von Heven daal, ahn dat een wat marken dee. He wull sik den Stall mal bekieken, wo dat Jesuskind boren warrn schull. Junge di, dor harr sik de Herrgott ja wat utdacht. Dat weer ja meist en leddigen Schuppen. En ole Krüff stunn achter de Döör un beten Stroh leeg in de Eck. Jo, wat nu? De Engel Gabriel harr sik ok nix bi de Hand, üm dat en beten kommodig to maken. He sä aver tominnst to de Storm, he schull sik mal en Tiet lang verpusten. De Wulken schullen mal ophören mit dat Wenen. Un de Lantücht kreeg Bescheed, se schull man sik en beten wat torüchholen, se weer ja nu wahrhaftig nich de Wiehnachtssteern. Wat dor noch so an Deerten in de Stall rümleep, dat smeet he rut. Pissmieren, Spinnen un ok Müüs. Weer doch meist nich uttodenken, wenn sik Mudder Maria wegen so en Muus verfehren dee in ehren Tostand. De Esel un de Oss dörven blieven. De Oss weer so wat von wrantig un fuul, dat he em afsluuts nich na buten stöten kunn. Un den Esel dee een jo ok later noch bruken, bi de Flucht na Ägypten. Toletzt keek he noch mal in de Runn, of he ok allens bedacht harr. Un he meen, dat weer goot so. Man ok so en Erzengel kunn sien Ogen woll nich allerwegens hebben. Een von de Deerten, de harr he nich faat kregen. En lüttjen Floh. De leeg in de Krüff. Deep ünner dat Stroh weer he un röög sik nich. He leeg dor to slapen. Von den ganzen Spektakel harr he gor nix mitkregen. As dat Wunner nu scheen weer un dat Jesuskind in de Krüff to liggen keem, wat fungen de Engels dor an to juchen. Von düssen Larm waak uns Floh op. Un as nu een von de Engels bigüng, en beten dat Stroh in de Krüff rümtokramen, dor meen he glieks, dat güng em an de Kragen. Wat schull he woll sünst ok anners denken? He suus in de Krüff von een Enn to de anner. In sien gröttste Noot sprung he dat Jesuskind in't Ohr. Do mi nix, sä he liesen, aver reinweg ut de Puust. Ik kann nich anners. Se slaat mi doot, wenn se mi faat kriegen. Ik hau glieks wedder af. Ik weet blots noch nich, wodennig ik dat maken schall. He keek sik üm. Höör to, sä he. Wenn ik mi ganz dull tosamenrieten kann, denn will ik dat versöken. Von hier op de Glatzkopp von den hilligen Josef, denn op dat Fensterkrüüz un denn na de Döör. Spring man to, sä dat Jesuskind, ik will woll stillholen. De Floh sprung af, aver he nehm en Anloop un dat hett sachs en beten ketelt, denn jüst in den sülvigen Ogenblick keek Maria na de Krüff. Kiek doch blots mal, sä se to ehren Josef un dee sik bannig högen, uns lütt Jesus lacht al.